جی، جی، پیہن آ خلے سر۔ اچھا، دا زیدی ٹی بریک پیہن آ خل؟ ہاؤ۔ واہ، واہ، دا پیہن آ خل انت دا، داسہ انت پیہن اندا وجہ پارہ تہ؟ ہاؤ، دا چڑھائی پیہن ہے نا زیا۔ صحیح، ایمون داسا انت بریک، کوڑی بریک؟ کوڑی بریک سر۔ کوڑی آن پد ولدا بھلونک کے؟ بھلوک۔ بھلونک کرخ ہو؟ جی ہو، بھلوک کرخ۔ واہ واہ، داسا ونگو آ ہنوئی ننے، لیکن سر مسنن داسا پیہن آ خلے۔ پیہن آ خلے سر مسنن، اوکا پد ولدا ماشاءاللہ۔ انشاءاللہ راہی روان ہمینگی، ونگو نا کنڈا اللہ خیر کیک آن انشاءاللہ سر مرینہ۔ انشاءاللہ۔ ہمیڑے پکنک اس مریک۔ شام ئنا سر مرینہ مالو انشاءاللہ چارہ۔ انشاءاللہ صحیح ہے۔ اللہ خیر کے۔ امر سیسو میسو شکار ارے افک؟ ماشاءاللہ ارے، اوکے۔ کوشش اس کینہ سیسو نا نما شکار اس مرے۔ اللہ خیر کے، سیسو میسو کرنو۔ آؤ کرنوس کبو نن کے۔ دیرے، ونگو اے، چکر اے۔ ٹھیک ہے، کوڑی پکنک پوائنٹ ہے۔ جی جی، کوڑی پکنک پوائنٹ ہے۔ آؤ داسا کہ ارے دا، داکان پد بھلونگ شروع مریک۔ جی آؤ۔ لیکن دا کنے لگی زیدی، کوڑی ایریا زیدی ٹی بریک۔ دا کوڑی ہے بھائی، دا مخلوق کوڑی سر۔ خضدار ہنداڑے پکنک کے بریک۔ جی او مخلوق داڑے مالو اینگ ہنارے پیرو مرا، پیرو مرنا دیر کٹار۔ کٹا دا مشہور مس۔ داسہ دا مشہور مس، بھلونگ مشہور مس داسہ دا ایریا کو۔ جی جی بالکل۔ پاتے داڑے پکنک والاک برے صفائی نا خیال ء کیر۔ بہترین باز۔ ٹھیک ہے، گڑا تاکہ دا چلسا کے۔ بالکل۔ ہراڑے ناشکری مس اللہ تعالی ولدا او نعمت بندغ ہلیک۔ بالکل ظاہر ہے۔ دا کہ ارے نعمت و دیر کو، نعمت و دیر و۔ خوبصورتی، درختاک و زیبائی۔ زیبائی، داسا قدرے کے بندغ اور داڑے صفائی نا خیال ء کے۔ بالکل بہترین۔ اور دیر ٹی کچرا کپ۔ جی، جی، صاف بالکل۔ مرے تیک، داکہ اللہ تعالی ننے خوش مرے اور نن ہم ولدا ہندا نعمت آتا مزہ ہلسا کینہ مر۔ بہترین، بالکل۔ اوکے۔ داسا ونگو اخس مرے داکا؟ داکا سر تقریباً 60، 70 کلو مرو۔ خضدار آن 110 کلومیٹر مریک او؟ ہاں، خضدار آن 110 ہے۔ ہاں۔ داسا تو کوڑی آ بس، داسا تقریباً 80 مرو، 90، 80۔ اچھا جعفر بھیا، اوڑے دم ہم برے افک، دم؟ دم برے سر۔ اٹ دم او تقریباً اوڑے؟ تقریباً مرو، اٹ نو اس مرو۔ ہراڑے دم اس اوڑے، ہندن لگے کہ مست ئنا بندغ آک بسنو رہینگانو۔ بھاز مست ئنا، ہو۔ تاریخی جاگہ سے گڑا ونگو۔ بھاز تاریخی جاگہ سے سر۔ گزرگاہ اس مسنے داکا کہ ارے مخلوق عرب آک ہنانو ایلو، بھلا بھلا بادشاہ آک اوفتا فوج آک۔ مست ئنا۔ داکا کہ ارے او مشرق آن مغرب، مغرب آن مشرق آ ہنانو۔ بالکل۔ دا گزرگاہ مسنے۔ بالکل، ہو۔ ٹھیک ہے، ہندا خاطر اوڑے دمباک خننگرہ۔ بھاز بہترین ارے، بھاز۔ بالکل، بالکل۔ مختلف۔ اوڑے نشانیک تا ارے رفس؟ نشانیک تا ارے۔ اچھا، اوڑے گوربند ارے؟ گوربند ارے، سنگر ہمونو ارے، بھاز اے۔ سنگر یعنی مالو خلنا جوڑ آبادی کرینو، مست ئنا ملک ارے تہ۔ ہراڑے گوربند مس نا؟ ہو۔ ہندن لگے کہ اوڑے دیر اسٹور کرینو، ایگریکلچر ہم مسنے، زراعت ہم کرینو۔ ہو، ہو، دم مسنن اوڑے۔ تو داسہ دا دمباتے مخلوق خودے خود پک۔ بس گڑا خودے، گڑا خود پک۔ بایدے دا خود پس آن تہ نن نا تاریخ ہنداڑے دفنے، اگر خود ایلتا تو دا تاریخ ء ننا موڑے با کپس تا، بلکہ میوزیم اس مرے، ہاں، میوزیم ٹی ہندا نشانی انتن پیش تنگانے اوکا؟ جی۔ اوکا انتن پیش تنگانے ہندا دمبا؟ دمبا پیش تنگانے، خوار، مٹکا، ہندنو۔ اچھا، مٹکا تا گڑاس لکھوک ارے، فوٹو موٹو ارے؟ فوٹو ارے، بانزا نا ارے، ہمو۔ انت، بیل میل یا خراس مراس آ فوٹو ارے؟ ہو، ہو، ارے، خراس تا ارے۔ بوتو خنانو خنتنو؟ ہلی نا ارے۔ بوتو موتو خنانو خنتنو؟ بوتو بھی خنانو سر۔ انت ئنا؟ بوتو ہلی نا خنانو، مٹکا ٹی لگوک مسنے۔ ہو۔ ایلو بندغ نا اچھا۔ مختلف مور مسنو اوفتٹی۔ واہ واہ۔ جی ہاں۔ ولدا دا پٹیرہ تا رنگ ہمک کیرہ تا اوکا پد ولدا دا خودوکا۔ او پٹیرہ دیر با کیرہ تہ نا۔ اینٹیک مافیا پارہ تا ہرادے۔ ہاؤ، ہاؤ۔ دے ہلیک تا باٹ۔ دا مختلف خضدار نا، کوئٹہ نا۔ واہ واہ۔ جی ہو۔ نان خیال دا صحیح کننگ ٹی ہو۔ جی۔ نان خیال دا صحیح کننگ ٹی خود تیرے دمباتے۔ نن پانا غلط تو۔ غلط تے، غلط تے دا غلط بارے۔ تو، ہو۔ ننا تاریخ دفنے بایدے دادے کپس دن۔ کپس دن، ہو۔ اچھا، دا کرخ ٹی 15 دم برے، دا ہندا کنیکٹڈ ہو، ونگو، کرخ، ہاں۔ ایپار سندھ ٹی ہم شاید مرو، دا روٹ اس مسنے نا۔ بھاز۔ ہراکا دیر مسنے مالو مخلوق ہنداکا ٹھنانے۔ دیر اینو زندگی مالو تو دیر آ مغر گزاری متنے۔ متنے، بالکل۔ ارے کرخ ٹی بھاز مختلف ء۔ اچھا، ایلو دا پار کنے کہ دا انت پکنک پوائنٹ اسے، دا مخلوق کائک بھاز مر ہمونا پن انت دا یونس آ اسکارہ۔ ہراڑے سر؟ داسہ دا پی شکار کیرے، مچھی مچھی کارے۔ ڈاڈور، ڈاڈور۔ ڈاڈور، ڈاڈور اخس مر ایوکا پیدل؟ ڈاڈور تقریباً 2 گھنٹہ سفر ہے۔ پیدل؟ پیدل۔ تو ڈاڈور ٹی بنگنن کہ اوڑے تاریخی و بھلو جاگہ ارے؟ اوڑے بھی بھاز مختلف ہندن ارے، دمب ارے۔ بادشاہ تا جاگہ کو، مکان آکو تا؟ بھاز، بھاز ارے۔ خلٹ تفوکو؟ خلٹ تفوکو، اوڑے تو ہنانو بھاز نے ہنگی؟ انجان۔ جی؟ ہنانس نے ہنگی؟ ای ہنا ڈیرا مسچکر۔ واہ واہ۔ اوڑے بھاز۔ ننے بھی در چکر سمو۔ بر سر، نے دینہ پگہ کانہ پلمے۔ نہ، پگہ پلمے نا پین پروگرامس پلان کینہ، گڑا ہمینگ کانہ، ٹھیک ہے؟ اللہ خیر کے، ہرا جوانو ٹائم پروگرامس پاس سر۔ کینہ، گڑا ہمو دے ہُرنہ، او تاریخ اسے مونج دڑو آن بارو۔ ہاں، ہاں۔ ٹھیک، کانہ۔ منت وار، منت۔ کانہ دین نے۔ ارغ ہراڑے کنین؟ سر، ارغ کنون بھلو کا۔ انتئے ہلکا ارغ اس تیاری پاو، دیان نا ہندا لنچ ءِ تینا ہنداڑے کین بھلنکا۔ جی، جی، ہو۔ اللہ گڑا مون مستی کان، ٹھیک ہے، انت ہموڑے ونگو آ۔ ٹھکانہ ءِ ہموڑے کین بھلوکا۔ او دیر بریک مچ دیر بھی ارے، ہو۔ سفر ٹی مطلب انجوائے کرسا کائے۔ بالکل۔ سر مسنن داسا۔ دا سر بھلو کے ہو سر۔ بھلو بھاز خوبصورت پوائنٹ اسے۔ بھاز بہترین دا۔ مچ، مچاک ہوتی پکنک پوائنٹ ہے۔ خاص ہم فل کرینو۔ بالکل سر، بہترین ہے۔ تو ارغ اسے پا ہنداڑے مرو یا مچ مونا کان، انت پارے؟ ارا گھرو تہ گڑا داولی کو گھرے۔ بس ہنداڑے مرے مونی مچ دیرا۔ ہاؤ۔ ہاؤ سر۔ خیر، پوائنٹ اس ہرے نا، ہراڑے جوانو پوائنٹ اس ملانہ نے۔ ہاؤ، ہاؤ۔ دام بھاز خوبصورت ہے، موڑے تورک دا۔ بھاز زیبا ہے۔ ہاؤ۔ موڑے تور داسا، ہاں۔ ماشاءاللہ۔ دا موڑ اٹ بھاز احتیاط کروئی ہے۔ احتیاط داڑے ضروری بھاز ہے سر۔ ایکسیڈنٹ ہم مسنے۔ بھاز مسنے داڑے، اسہ گاڈی اس تمانے۔ جی ہو۔ بالکل، دا دیر ہے تہ دا مش ہے دا۔ ہے، دا سر دیر ہے، اخس خوبصورت ہے۔ بھاز خوبصورت، بھلو دیر اسے، ماشاءاللہ۔ ہاں۔ داٹی بھی مچی ارے سر۔ داٹی ارے، لیکن بھلو مہارت خواہک دانا لے۔ بھلو، ہو۔ کڑمبے دیر۔ محنت خواہک۔ جی ہو۔ ہو سر۔ ہنداڑے گڑا ای پاو جاگہ اسٹاپ اس کن ارغ اس کنین۔ داڑے ارے مونی اسٹاپ اس موڑے۔ مونی دا جوانو ایریا سے۔ ارغ اس کنین سر۔ ارغ اس کنین ولدا گڑا مونی۔ داڑے دیر ہے۔ کان کسر تنکے داڑے۔ ہو۔ داسہ دا گاڑی بننگ ٹی ہے خیر۔ ماشاءاللہ۔ اور نا۔ مچ پدی کسر۔ دا سائیڈ آ بھی صحیح ہے، ہاں؟ داڑے صحیح ہے سر۔ دا جوانو پکنک پوائنٹ اسے۔ دا پکنک پوائنٹ ہے داڑے۔ ہنداڑے گڑا تینا کانہ کنینہ۔ ہاؤ سر۔ گڑا والا مون مستی کان، ٹھیک ہے سنگت؟ ٹھیک، ٹھیک ہے۔ ٹھیک ہے، انشاءاللہ۔ ماشاءاللہ، دیرے اوبو خوبصورت۔ ماشاءاللہ، اوبو۔ دیرے داڑے پکنک پوائنٹ ہے داڑے۔ بہترین دا جاگہ اس۔ دا دڑنگی نا۔ ہاؤ سر۔